ڕوێویچ بانو کەڵانەکا یانەو شێخ ڕەشیدیۆ مەردم دەورو ڕادیۆ تەڕیشا دابێ و بەتەمێ بێنێ دەنگو شێخ عەلی نامێوی خەڵکو عەبابەیلێ جە ڕادیۆنە بژنەوا. پاسە کە باس بێ شێخ عەلی لوابێ پەی بەغدای تا پەیامو هەمبەستەگی مەردمو عەبابەیلێ بیاونۆ بە جەماعەتو عەبدولکەریم قاسمی. بەڵام هەرچی دیارۆ مدرێ دەنگو شێخ عەلی ناما. دیوارێ جە عەکسا مەلیک فەیسەڵی پاکێ بیێ و بە عەکسا عەبدولکەریم قاسمی و دارودەسەکەیش ڕازیێوە. چەنی فاڕیای عەکسا باسێچ گەرمتەرێ بیێ. هەر چا ڕوانە تاقمێو بە هاوارو بڕووخێ دەرەبەگایەتی و سروودوانای زیێنە باسکو بەینو یانەو شێخ ڕەشیدی و داود بەگی و یانەو ئێمە. من جە ڕۆچنو یانەو وێماوە تەماشە کەرێنێ. تاقمەکە فرە تووڕە ئەرمانێنێ. بازێوشا جلێ سەروازیشا پۆرە بێنێ، کڵاوەکەشا پەشتیۆ زیاڵێوەش بێ کە تا سەرو شاناشا یاوێ. هەر ئا ڕۆ گێڵیێوە پەی هەڵەبجەی. مەردم واچێ مقاوەمە شەعبییە بیێنێ. کەم کەم باسو پارتی و شیوعیچ کەوتەرە. ئێمە چا بارۆ هەواڵێما زیاتەر جە لا دادە شاپەسەندێ و لالە تۆفیقی شوویشۆ پەنە یاوێنێ. دادە شاپەسەندە کە شاپەش واچێنێ، چەنی لالە تۆفیقی شوویش هەر جە زووۆ چەنی ئێمە ئامۆشۆشا بێ. لالە تۆفیق شوانەو دەگێ بێ و من چەند جارێ هەیوانەکەو وێمانە چەمم پەنە کەوتەبێ کە چەنی تاتەیم سەرو هارگاکێ بە ڕوون تاونێنێوە و کەرێنێ نە دلێ ترەکا پاژنێ پەیا لالە تۆفیقی. ترەکەکێ هەر فرە قووڵێ و درێژێ بێنێ و ڕۆ بە ڕۆیچ خراپتەرێ بێنێ. واچێنێ تۆفیق و شاپەسەندە ئەسڵەن خەڵکو هاواری بیێنێ و ئامێنێرە عەبابەیلێ و نیشتەجێ بیێنێ. لالە تۆفیق و دادە شاپەسەندە چەند زاوڵێچشا بێنێ. چی سەردەمو پارتی و شیوعیەنە دادە شاپەسەندە بیێبێ بە شیوعی و گەرم تەبلیغو شیوعیەتی کەرێ. واچێ لا شیوعیاوە گرد کەس چوون یەکا، بەگێو و شوانێو فەرقشا نیا. زەمین و مڵک بەش کەرا ملو گرد کەسیەرە. بە خشتی سووری یانێ کەراوە پەی گرد کەسی و ئاپاسە. من وەرو وێمەرە حەز کەرێنێ بە قسەکا شاپەسەندێ، بەڵام هەر وەخت چەمم گنێ بە کناچەکا داود بەگی شەرم گێرێم کە قسێ شاپەی لوێنێ گۆشمەرە. کەم کەم خراپەو شیوعیایچ کەوت دلێ باسا. واچێنێ خودای مەپەرسا و قورئانشا گەرەک نیا و کەوتێنێ شۆنەو کابرایوی بە نامێ ستالینی کە وەرسمێڵ مەکەرۆ. واچێنێ کوڕو فڵانە کەسی کە شیوعیا، نەمان چاکو پاڵتاوەکەو تاتەیش و کەندێوی بەرزۆ تاتەش فڕەش دانەرە وار. وردە وردە کێشێ گەورێ بیێ. بیرمان ڕوێو شێخ کەمال بانو یانەکا شێخ ڕەوفی برایشۆ بە تفەنگی بڕنەو تەقە کەرێ سەرو دەگێرە. پۆڵەسیچۆ بانو نقابەو کرێکاراوە کە ساختمانێوی یەرێ قات بێ، مەردم بە ژەن و پیاوە بە باوشی تەوەنی ئارێنێ و مجێنێ ملو مەردمێویەرە کە وارەنە بێ. سەرو حەوزو عەبابەیلێنە ویرا کە چەنی مەردمی مەوجێ وەرێوە و جەمێویچ هەر جە دوورۆ پەیتا پەیتا تەوەنی شانێنێ پەی دلێ مەردمەکەی. دەروازە و شیپانو یانە شێخێوی نزیک بە سەرو حەوزین ویرا کە ئێر دریابێ و لوای لوێ تا تەمام سۆچۆ و مرۆرە. هەر چا سەردەمانە ماما حەیاتێ و بابا ساڵەیچ ئامێرە عەبابەیلێ و نیشتەجێ بیێ. بابا ساڵە هۆرامی زوان بێ و خەڵکو شۆشمێ وارینێ بێ. ماما حەیاتێ جە شووی وەڵینیش عالیە و ئۆلکەریم و غەفوور و ئەڵێش بیێبێنێ. دماتەر وەختێو ئا شووشە مرۆ، شوو کەرۆوە بە بابا ساڵەی کە قۆمو شووە وەڵینەکەیش بێ. چەنی بابا ساڵەیچ لالۆ حەمە و مەتی ساڵاشا بێنێ. چا زاڕۆڵا پیاکێ جە هاوارەنە ژەنیشا ئاردێبێ و دینشا پۆ دیار نەبێ. جە ژەنەکا عالیە و ساڵا شووی مسڵمانشا کەردەبێ و مسڵمانێ بێنێ. ساڵا شووی مسڵمانشا کەردەبێ و مسڵمانێ بێنێ و ئەڵێ شووش کاکەیی بێ و کاکەییە بێ. خانەوادەکێ لالۆ ئۆلکەریم و لالۆ غەفووری جە هاوارە کۆنەنە نیشێنێرە. لالۆ ئۆلکەریم جارجار ئێ و سەردایما کەرێ. جارێوشا ئامابێ و چەنی وێش بڕێو شۆکە و دۆ و دوینش پەی ئاردێبێنمێ. من بەهانێم گێرتە تا هەرەکەیش بەروو ئاوی دەو. شۆنەو پائەرەگێرتەیوی فرەیەرە و قەوڵدای کە سوار نەبوو، ڕاشا دانێ و هەرەم بەرد. هەر کەمێو چەولا یانەیۆ دام چێرو قەوڵ و بڕی و هەرەم بەردەنە کانە خاکێو، مدرنام و لای سەری کانە خاکەکەیۆ بە جووتەپا لوانێ سەرو کۆپانەکەی و یەواشێو نیشتارە و جمنامەرە. هەرەم بەرد و سەرو جۆکێ لا یانەو شێخ ڕەوفیۆ ئاویم دا و ئاوردمۆ. بەڵام ئاندەش نەشی پەنە پەڵپەم گێرتۆ تا هەرەکەی هەم بەرووە و هەم ئاویش دەووە. هەرچی واچێنێ ئیتر وەس چەنە و تازە ئاویش واردێنە و هەرێ ئاندە ئاویش گەرەکە نیەنە، دەردەش نەواردە و هەرەم جمنا ڕاوە و هەر پێسە ئەو جاری بەردمۆ لا کەند و گڵێجانەکەی و وێم لوانێ سەرو کەندەکەی. چاگۆ هەم دیسانۆ پێسە جاری وەڵینی بە جووتەپا لوانێ سەرو هەرەکەی. هەڵای فرسەتم نەکەردەبێ بنیشوورە، هەرە جما ڕا و منیچ پا ئاسمانۆ لار بیانێ و کەوتا ملو خڕۆمو لا گڵێجانەکەیرە. هەرکە گەرەکم بێ هۆرزوو، مدیەو دەسێوم، دەسی ڕاسم، گنای گنۆرە. یەواشێو دەسی چەپم کەرد لەنگەرش و ڕووە یانە گێڵانێ. لوانێ گۆشەو بانەکەو یانەو سۆفی و چاگۆ وێم نیشانە دا، واتم دەسم مەڕیان. باوەڕم پەنە نەکەرێنێ تا واتشا دادەی وەرش دە. کە وەرم دا و دەسم لار بیۆ، باوەڕشا کەرد و بە پەلە وێشا یاونا پەنەم. دێدێم بە هەڵمەتێ خولنێمۆ دەورو لالۆ ئۆلکەریمیەنە و واچێ: من جوابو تاتەیش چێش دەوە؟ شۆنەو چەند خولارە سەرەنجام لالۆم خوڕاشەرە وەنە و واتش: کورە واز بارە کوڕەکەی، دەسش مەڕیان. لالویم دەسش بە تەتەڵێ پێچانێ و دێدێم گرتا کۆڵی و بەرداشا پەی لا ئوسای. ئوسای دەسەکەمش بە ئاوی گەرمە ماڵا و وستشۆ یاگێ و بە پارچێوی خامینی چەرمە کە بە زەردەنیەو هێڵەی ناویابێ پێتشۆ و بە تەتەڵێ دۆرش گرتەوە و بە دەسماڵێوی هۆرێشمین بیناش ملمۆ. دەسەکەم وەش بیەبێوە، ئیجا تاتەم ئاماوە. چا وەختانە دەربەنیخان هەرمانە کەرێ. ڕێوە دەم و ڕێوە واتم: تاتە، دەسم وەش بیۆ. ئاوە زاناش کە دەسم مەڕیا بیەن. پانەیە کە دەسەکەم عەبابەیلێ گیریابێوە ڕازی نەبێ و ڕاو هاواریش بسانێ نە وەر و بەرداش پەی لا ئوسا تۆفیقی. ئوسا تۆفیق پیێوی درشت و تەنومەند بێ. دەوروبەرو یانەکەیشا و دلێ مڵکەکەیشا پەڕ بێ مەردم کە چی لاو چۆلاوە ئامێبێنێ پەی دەس و پا ساخۆ کەردەی. ئوسا تەماشەو دەسەکەو منش کەرد و بڕێو داش پێیم و پۆیمەرە و واتش: گیریانۆ و بێخەتەرا. فرە تاریفێ ئوسا تۆفیقی کەرێنێ و واچێنێ دنیانە شکەسەبەندی چامنە نیا. واچێنێ تەنانەت بەغدایچۆ کەسشا ئاردەن پەی لایش. پەی نموونەی واچێنێ ئانا یوی ئینا چا تەڵانێنە و تەیارەنە کۆتەنەرە و کڵۆکێش مەڕیێنێ. هەر پاسە باس کەرێنێ، واچێنێ زەمانێوەنە دۆس و ئاشنای زۆر پەی ئاردەن تا بۆ بە موسڵمان. ئادیچ پەی ئانەیە ڕوێو بە تەنیا لوان و سەرەش کەردەن مزگیەکەو عەبابەیلێرە و گەرەکش بیەن چەنی مەڵای چا بارۆ قسێ کەرۆ. ئیجا هەر کە زیان نە دلێ مەڵای واتەن: لوە سمێڵەکا تاشە و ئیجا بۆرێ. ئیدیچ واتەن: ئانا لوانێ و نامانێ، تۆ هەڵای هیچت نەدانا سمێڵەکێم چەنەم سانی. من و تاتەم دمای دڵنیایی جە ئەوەگیریای دەسە مەڕیاکەو من و تازۆکەردەی دیار چەنی بڕێو قۆم و ئاشنای گێڵایمێوە پەی عەبابەیلێ. عەبابەیلێ ئیسە ئیتر پەی من ئاشنێ بێ، بەرز و نزمیەکاش ئەژناسێنێ، دۆس و ئاشنێم دلێشەنە بێنێ. لامۆ وەشە بیێبێ. کەچی من ئی جێ وەشەویس ئاستەجیایم تازە ئەوەڵشا. هەر چا ڕاسانە پاییزو 59ی یانەما ڕووە دەربەنیخان پێتۆ. جە پیکابێوەنە تاتەم و دێدێم وەرەو نیشتێبێنێرە و منیچ چەنی دێدە عەڵی و زاوڵەکاش دماوە سوار بیەبێنێ. تفاقو هەردوە یانەکەی دوێ یەرێ مۆجی یاگەوبان و بڕێو کاسە و کوچەڵە بێ. ڕاو ئا وەختو دەربەنیخانی قەراخو سیروانیەرە ویەرێ. من ئا ڕێ وەڵتەر چەنی تاتەیم لوابێنێ. ویرما پاسێوەنە بێنمێ و پاسەکە پەڕ بێ جە مەردمی. جە وەختێوەنە سەرو سەندەڵیەکێمۆ هۆرسانێ سەرو چۆکا و دیانێ پەی پەشتی. مدیۆ کابرێوی سمێڵزل سەندەڵیەو پەشتیۆ سەرپۆشێو ژدان سەرەشەرە و پاوەرێچ نیەنێ پاشەنە. بە پەلە دیانێ تاتەیمەرە و واتم: تاتە، ئا پیا پاوەرێ نیەنێ پاشەنە. تاتەیچم لاش کەردۆ و دیا کابرایەرە و واتش: ئانە عەرەبا و عەرەبێ هەر بێپاوەرێنێ، بنیشەرە و واز بارە. چا سەفەرەنە تونێلەکێ دەربەنیخانی سەمەرێ کۆتە وەرو چەمام. سەرەما کەردەبێ دەروازێوی خڕی گۆرەیەرە و مەشیە چۆسەرۆ ڕۆچنێوی گولانۆ زیێبیێنمێ. بەڵام ئی جارە ئیتر زانێنێ کە چێش بە چێشا. ئا ڕۆ چەنی یانەو مەتی عەڵی ڕاو دەربەنیخانیما بڕیە و یاوایمێ وەرۆ. هۆشێوەنە هەر کام یانە و هەیوانێما کۆت وەرۆ و نیشتەجێ بیەیمێ. یانەو ئێمە گنێ لای سەری هۆشەکێ و یانەو مەتی عەڵیچ لای واری و نزیک بە بەرەو کووجیەکێ. ئی یانە و هۆشە سەرو بەرزاییێویۆ بێنێ و دیێنێ ملو بەشێو جە بەشی وارینو دەربەنیخانیەرە. دەربەنیخانی ئەسڵی سەرتەرەوە بێ و پەنەش واچێنێ سەلم پیرک. ئێمە و بەشو فرەو مەردمی کە بە کۆچ ئامێبێنمێ چی بەشە وارینو دەربەنیخانیەنە بێنمێ، کە تازە بێ و بە بۆنەو هەرمانا سەدەکەیەوە کریابێوە. لای واری ئی شارە تازەیۆ ڕۆخانەو سیروانی ویەرێ و کەمێو لای سەری وەراسانیشۆ و پۆسو ڕۆخانەیۆ کەشو زمناکۆی بە گۆرەییۆ دیێ ملو شاریەرە. ڕوو بە سیروان و لای ڕاسو ئی شاریەنە گەڕەکەو زگوردیا بێ. چاگە هەر چەند کەسێوی بێ ژەن و زاوڵە پێوە خزێنێ نە کێڵیوی گولانە. ئی کێڵێ گرد چوون یۆ و جە دلێ تەڵانێوی پێسە یۆیەنە وەشێ کریێبێنێ و دیار بێ کە وەختو وێش بە بیلدۆزەر یاگێشا پەی تەختە کریێبێ و بە پاو نەخشێوی دوختشا ئامابێ. وەراوەرو یانەو ئێمە و پۆسو دەرەیۆ گەڕەکێوە بێ کە گەڕەکەو ئەمریکاییەکاش واچێنێ. واڵانێو بێ کە چواردۆرش بە تۆڕێ تەلینێ و سیمێ خاردارێ تنیا بێ. دلێ ئی واڵانیەنە بە ونارێوی وەشەو بە بلۆکێ چیمەنتۆینێ جەمێو یانێ کریێ بێنێوە و سەرشا بە شیروانی گیریا بێ. دەروازەو ئی گەڕەکەی لای واریۆ بێ و دایمە نگابانێش بێنێ. جە وەراسانو ئی گەڕەکێوە و کەنارو ڕوخانەیەنە واڵانێو تەر بێ و وەرەکشاش واچێنێ. وەرەکشا یاگێ ماشینا و کەلوپەلو ماشینا و هەرمانەو ماشینا بێ. وەرەکشایچ دۆرش تنیا بێ و دایمە نگابانێش بێنێ. لای واری یانەو ئێمە و کەنارو دەرەیەنە جادێو ویەرێ و پێڵەس و پۆڵەسشۆ یانێ و دوکانێ بێنێ. بازارێوی قەرەباڵغ و بێ ونار بێ. مەدرەسەکەما هەرچی بازارەنە بێ و پۆڵسو خیابانەکەیۆ پاڵش دابێ بە تەلبەنو گەڕەکەو ئەمریکایەکاوە. مەدرەسەکە بازێو چوەرێ یەک چینێ بێنێ کە بە بەرەو دولەری گولانۆ دۆرو حۆشێوی گۆرەیشا دابێ و ئەجێ وەختو وێش کاروانسەرا بیەن. چاگە سۆرانی و عەرەبیما چەنی قورئانی دەرس دێنێ. مامۆساو کوردیەکەیما جار جار و بڕێو جارێچ بە دزی سروودێ کوردیێما پەنە دێ و داوا کەرێ تا بەرمێشاوە یانە و مسمێشا. یاگێ ئەمریکایەکا ئەجێ مەملەکەتێو تەرا. جە واڵانەکەشانە هەسارەو مەلەکەردەی، یاگێ تنیسی و هەر پاسە یاگێ دانسی بێنێ. ئێمە چەمەو بێنمێ کە چەنی تووتەکاشا گێڵنا و سەرەما سڕ مەنێ چەنی تووتێ بەراوە یانە. لای واری گەڕەکەو ئەمریکایەکاوە سینەمەیەوەی هامنیە بێ کە ئێمەیش تاوێنمێ حەفتێو جارێو بلمێ و چاگە تەماشەو فیلمە ئەمریکاییا کەرمێ. ئەڵبەت چا وەختانە کە ئێمە لوێنمێ ئەمریکایێ نەبێنێ. فیلمێ تارزانی و وێستێرنی و جەنگ چەنی سوورپۆسا و فیلمێ سەرو جەنگی یەکەم و دووەمی جەهانی نموونێ جە فیلمەکا ئا وەختی بێنێ. چا سەردەمانە شەوانی هەسارێو ئاسمانۆ خولیێوە کە واچێنێ هنۆ ئەمریکایەنە. دەربەنیخان یاگێوی وشک و بێ دار و درەخت بێ. تەنیا واڵانو ئەمریکیەکا و حۆشێ هۆرامیەکا نەمامە درەختشا چەنە پێ بیێنێ. هەواو دەربەنیخانی زمسانەنە سەرد بێ و هامنێنە گەرم. گێڵنێنە واچێنێ کابرێوی داخێ سەرداو زمسانیەنە تەڵاقش وسە بیەن و واتە بیەنش: سێ وە سێ تەڵاقم کەوتبێ لە داخی سەرمای ئەم زمسانە، قوڵەقوڵی نیوەڕۆی 14ی تەمووزی ئەم هاوینە وا تێت بارێکی هێسر دار ئەسێنم و تەنەکەیەک بەنزینی پیا ئەکەم و بە دیاریەوە دائەنیشم تا بە تەواوی دائەمرکێ. دەربەنیخان شارێوی هەمەڕەنگ بێ. جیا جە ئەمریکییا کوردێ و عەرەبێ و ئاسوورییش چەنە بێنێ. جە کوردایچ گرد جۆرێوش پێسە شێعەی، سوننی، ئێزەدی، سۆرانی، کرمانجی، هۆرامیش چەنە بێ. مەردم فرەو وەختا تەلاش کەرێ تا هامزوانەکا و هامەنتەقەییەکا وێش بێزۆوە. هۆرامیێ ئەغڵەب هەنترینی کەرێنێ سەر و ئامۆشۆ یۆترینی کەرێنێ و بە جۆرێو ئاگاشا جە یۆی بێ. ئاسووریێ و ئێزەدیێچ و شێعێچ هەر پاسە پێوەرە بێنێ. تاتەم جە سەردەمێوەنە هەرمانەش ئانێ بێ تا جە لا تونێلە وارینەکێنە ئامارو ئامۆشۆ ماشینە هەرمانکەرا شەریکەی گێرۆ. تاتەم هەرچەندە سەوادش نەبێ، بەڵام ئا هەرمانەی بە ڕێکوپێکی بەرێ ڕاوە. دۆساش یاردی دابێ و ئا هەرمانەیشا پەی ئێسە بێوە. یاگێ هەرمانەکێش بەهارەنە یاگێوەی وەشە بێ. من جار جار چنیش لوێنێ و پا قەڵپاڵانە وێم بە سەرنجدای مەل و موری و جڕ و جانەوەری خەریک کەرێنێ و گاهەنیچ بە تەلێ دۆڵتەقنای ماشینلی وەشێ کەرێنێ. چێوێ کە زیاتر یاگێ سەرنجیم بێ، ژەرەژی بێنێ کە پا بنارانە دەنگێشا ئێنێ. کەمێو لای سەری ڕاو ماشینەکاوە کابرێو کێڵێوی گولانەنە چایخانێوش نیا بێ و چایی و ساردیێ بە کرێکارا و ڕانەندەکا شەریکەی ورەشێ. کرێکارەکەی دەرەتانو گلێرۆبیەیشا جە کێڵەکەو ئادیەنە نەبێ و ئێد مەجبوور بێ کە چێوەکا بەرۆ پەی ئادیشا. ئیتر فرە وەختا پێسە قولتەی کەرێ سەرو تەوەنەو لا کێڵەکەش و ماتڵو ئیشارە کرێکار و ڕانەندەکا مدرێ. ئیتر کرێکارەکەی هەر جە دوورەو بە ئیشارەی و ژڵێولای دەسی و قاڵی یاونێنشەنە کە چێششا گەرەکا. نان بەراردەی دلێ ئا تل و تەوەنیەنە هەرمانێوێ ئاسانە نەبێ. دۆروبەرو هەرمانە ئا سەدیەنە باسێ گولێ فرێ بێنێ. باسێنێ کابرێو تەماشەو یاگە هەرمانەو مەتێش کەردەن و گۆشەو مشکیش بیەن دامەو مەتەکێوە و خنیکنانش. هەر پاسە باس کریە کە بۆنەو ئیجازە مەرەزیەو زەلامی چامنە بیەن کە بە ئەنقەس پەنجەی وێش کوێنش. جە وەختێوەنە باس کۆتەرە کە کەن و یاڵو ئا یاگێ تەپان و مەردم و ماشینێوی فرێش کەردێنێ چێرۆ. هامن ئاما و مەدرەسێش بەسێ. من و دێدێم جە فرسەتێوەنە هەم پەی بەرشیەی دەسو گەرماو دەربەنیخانیۆ و هەمیچ سەردای قۆم و کەسی و جە پاڵیچەنە ڕێکوسەی بازێو جە تفاقا زمسانی سەفەرێو عەبابەیلێما دانە وەر. ئا چێوێ کە قەرار بێ پێسە بەشێو جە تفاقی زمسانی ئامادە کریا، ئەوارێ بێنێ جە کەشکی و دوینۆ و شەلەمینۆ و کە جە هەوارەکۆنۆ پەیما ئێنێ و جە عەبابەیلێچەنە دێدێم ئاوتەماتە گێرێ و بامیە و تەماتێ وشکێ کەرێ. ڕوو سەفەرەی چەنی چن کەسا تەری قەمەریوی 55ەنە دەربەنیخانما ئاست جیا و تونێلێ سەرینەما بڕیە و نیشتیمێ شارەزووریۆ. شیشێ ئەرەدریێ ماشینەی هەوای گەرم بە هاژەو ئارێنێ دلێ و چەنی گۆرانیا ڕادیۆکەی تێکەڵش کەرێنێ. ڕادیۆکۆ بە پاو سەلیقە و تاقەتو ڕانەندەکەی هەر تاوە گۆرانیێوە زیێوە. تاوێو «هاتم هاتم»و عومەر دزەیی بێ و دەمێو «ئەرێ لەیلێ» شەماڵ سائیبی بێ و گاهەن دەنگو دڵکەشێ و بەینابەینیچ نەواو زۆهرە حسێنی و وەحیدە خەلیلێ. هەڵەبجە ویەردیمێ و داما سەرۆکوی عەبابەیلێ و ڕووەما نیا یانەو بابا ساڵەی و ماما حەیاتێ. هەرچەند وەرو دمانیمەڕۆی تاویابێنە عەبابەیلێ، بەڵام عەبابەیلێ چەمو دەربەنیخانیەنە ئێجێ وەهارشا، هەر فرە فێنکتەرە بێ. هاژەو ئاوەو جووەکێ و تەڵانەو هەنارەکا و باخچەی وەرو ڕاکێ گرد ئاشنێ و هەر کامە ویرەوەریێو سینەشاوە بێ. تازەوەکەردەی دیداری چەنی ئاشنایا لەزەتو وێش بێش. کناچەکێ یانەو داود بەگی کە ئاشنێ ساڵیانی وێما بێنێ، بە گەرمی ئامێ دەمماوە. هەرچەند هەڵای هەر پێسە ئۆسای پۆشتێ بێنێ، بەڵام دیار بێ کە ڕەنجا دۆرانی تا ڕادێوی فرە پێکێنێ. من چەنی زاوڵەکا شێخ کەماڵی و شێخ ڕەئوفی وەختوکەیوی وەشم بێ، چێوێ فرێم پەی باسی پەنە بێنێ. جە دەربەنیخانی و سیروانی و تەنگی ئۆسەر و تونێلێ و هەر پاسە باسو ئەمریکایا و سینەمێ و هەرمانا تەرەزانی و ئەپاسە. شۆنۆ نزیک بە دویەر هەفتارە کەلوپەلو هەوارەکۆنیما وست لا ئاوتەماتە و بامیەو عەبابەیلێ و قەمەرێوەنە ڕووەما نیاوە دەربەنیخانی. ئا هامنیچە یاگێ وێش داش بە پاییزی و پاییزیچ مەدرەسەش کەردۆ. ڕۆێو مەدرەسۆ ئامانێوە و بە پەلە وێم کەرد یانۆرێ. کتێبەکێم نیێ مەرە و ئازا گێڵانێوە. پەلەم بێ و پەی کەی کەردەی لوێنێ. هۆشەکێم نیا پەشتەو سەرەی و بەرەو کوجیێم نیا ملۆ. چەنی ئانەیە پام نیانە کوجیێ دەنگو دێدێم ئاما و چڕیانێشۆ دما. نەبەدڵ گێڵانێوە. مدیەو گۆشێو هۆشەکێنە دێدێم چەنی پیرەژەنێوێ نیشتێنەرە و کوڕێوی گولانەیچ ئینا لاشانە. ئەوەڵ مامام ئەژناسامۆ و چادمای سەعە. مامێم گرتا باوشی و ئیلا و ئۆلاش چەند جارێ ماچ کەردا و دەسش کەرد گرەوای. منیچ دڵم پەڕ بیەبێ و حەز نەکەرێنێ باوشەو مامێمەنە بەر بەو. بە تامەزرۆیێوۆ دیانێ سەعەیەرە، گۆرە بیەبێ. دیانێ پەی یاگە تەوەنەکەی کە وەختو مریچڵە کوشتەکەی ماڵام تەوێڵەشەرە. وەشبەختانە هیچ دیار نەبێ. بە گرد جۆرێو غافڵگیر بیەبێنێ و وەشیێنە نەزانێنێ مشیۆ چێش کەروو. زاتم نەبێ پەرسوو کە ئایا بە سەردای ئامێنێ و یا گەرەکشانە مەناوە. خەمم بێ جوابو پەرسەکێم ئانە نەبۆ کە گەرەکمە. حەز کەرێنێ مەناوە و نازام جیا. دمای وەشی و تشی کەردەی و ڕەنگ و بۆ ئەژنیەی و گەرماو یۆترینی سۆ کەردەی چەنی سەعەی کۆتیمێ کەی و نەرەجیێ ڕۆێو جە هەنترینی دوورێ بیێنمێ. وێرەگا تاتەم ئاماوە، ئادیچ کۆتەبێنە ئاژەکەو من و وەشیێنە گیسیابێنە و وێش پەیش گلێر نەبێوە. شۆنۆ چن ڕوارە مامام لواوە و سەعە لاماوە مەنۆ. سەعە هەر سەرو شێوەواتەو مامێم ڕەشەم چڕێ و منیچ حەز کەرێنێ چڕۆم کاکە. سەرەنجام بە دەسێو بیلێ وێم کەرد بە کاکەش. چا سەردەمەنە تاتەم ڕادیۆیوش ئەسا و پا جۆرە تاوێنمێ گۆرانیێ سۆرانیێ و کرمانجیێ و فارسیێ و عەرەبیێ گۆش دەیمێ. جە سۆرانیا دەنگو حەسەن زیرەکی و جە کرمانجایچ دەنگو حەمە عارف جەزراویما لاوە وەشێ بێنێ. جە گۆرانیواچە فارسا ئا وەختیە کە جە ڕادیۆ تارانۆ دەنگشا پەخش کریێوە دەنگو دڵکەشێ زیاتر گنێ گۆش. جە عەرەبایچ نازم غەزالی و زۆهرە حسێنە دەنگشا فرەتەر وەڵا بێوە و گۆرانیێشا سەرو زواناوە بێنێ. گۆرانیێ هۆرامیێ ڕادیۆنە نەبێنێ. فرە کەسێ جە هەمەڵا تاتەیم داوا کەرێنێ تا بەش تاتەم بلۆ پەی ئیزگاو ڕادیۆ بەغای و گۆرانیێ تەجیلێ کەرۆ، بەڵام تاتەم پەڕکێشی نەکەرێ و نەلێ. تاتەم ئا وەخت هەر جە کۆڕ و کۆمەڵا وێشەنە گۆرانی واچێ. بڕێو جارێ پەی گۆرانی واتەی سەردای هەڵەبجەی کەرێ. تەجیلێ تازە ئامێ بێنێنە و کەمێ بێنێ و ئا کەسێچە کە تەجیلێشا بێنێ گاهەن چەنەش نەزانێنێ و تووشێ گرفتا بێنێ. یۆ چانیشا کابرێو بێ کە بە تەشەبوس یاوا بێ ئاگە کە تاتەم بڕێو گۆرانیێش پەی تەجیلێ کەرۆ. کەچی جار جار بە خراب دەس نیێ دگما نەوارەکێرە و بڕێو جە گۆرانیەکا سەقەتێ کەرێ. ئەوەڵەو وێش ئێ پەی لا تاتەیم و گرفتەکاش ڕاسێ کەرێوە. بەڵام چامای وێش ڕووەش نەبێ بێ و بە ناچار پەنا پەی خەڵکی بەرێ تا بەیا لا تاتەیم و گۆرانیەکێش پەی ساقێ کەراوە. سەرەنجام ڕوێوشا خانمەش ئاما و گرەوێ و ڤاچێ: کاکە عەلی، ئەزانم مێردەکەم لە تەجیلەکە نازانێ و زامەتی زۆری داون، بەڵام ئەمجارەیان کردوویە بە خەتای من، تکات لێ ئەکەم بەڵکو ئەمجارەش گۆرانیەکانی بۆ ساق کەیتەوە. تاتەیچم ئی جاریش بە تاقەتەو، بە بێ هیچ چەمداشتێو گۆرانیەکێش ساقێ کەردێ. تاتەم پەی ئی جۆرە گۆرانی واتەیە زەڕ جە کەسی هۆر نەگێرێ. ئەوەڵین گۆرانیەوەی هۆرامیە کە جە ڕادیۆوە ئەژنەویەما گۆرانیەو با من بچمە قاسم خانی بە دەنگو کاک شەفیع کەیمنەیی بێ کە جە ڕادیۆ کرماشانەوە پەخش بیۆ. لاماوە هەر فرە وەشە بێ. هەر چا وەختانە بۆنەو نزیکی بە مەدرەسەیۆ یانەما فاڕاوە و چەنی یانەو لالۆ خواکەرەمی کە وێش و خانمەش بێنێ و هەردوێ نۆسودیێ بێنێ، هۆشێوەنە بیێمێ بە هامسێ. ئا گەڕەکێ گەڕەکێوێ تازێ بێ و هەڵای یانەکێش بەرقشا پەی نەکێشیا بێ. جە وەختێوەنە مەردمەکە گلێر بیۆ و تەگبیرشا کەرد تا وێشا گنا شۆنەو هەرمانا بەرقەکەی. زەڕشا جەم کەردۆ و تەل و کۆڵەکەشا ئەسا و سیمکێشیشا کەردێ سەرو کۆڵەکێ کویێرە و تەلێشا پێچیێنێ. یوە چا کۆڵەکا پاڵش دابێ دیوارو هۆشەکێ ئێمۆ و بینیێ بێ دیوارەکەیەوە. وێرەگانێو گرد چەمەڕێ ئامای ڕۆشنایی بەرقی بێنێ. بەرق ئاما بەڵام یانەو ئێمە لاش نا و لوا و 50-60 مەترێو سەرتەرەو یانێ مەردمیش ڕۆشنێ کەردێ. تاتەم بە پەلە کۆت شۆنی تا بزانۆ جەریان چێشە. شۆنەو چن لوا و ئامایەرە پەیش بەرکۆت کە ئوو سەرینی کە وێشا بیێنێ بە خاوەنو کارەبێ، ئامنە نیەنێ خەمو هەرمانەکێ ئێمەنە و جارێو هیچ پەلەشا نیە. ئینەیچە سەرەنجام تاتەمش تووڕە کەرد و نەما گازیو کارەبێ و لوا سەرو دیوارو هۆشەکێ و چاگەچۆ هەر بە کڵاشێوە، باوەڕ کەرە هەر بە کڵاشێوە، ڤەس کۆڵەکەکێ و سیمەکەش هەر چا قرتنا و ڤەسەرێ. ڤاچێ گرد چوون یەک زەڕما دان و چوون یەک ئەرکما کێشتەن. بەرق لا یانەو ئێمەنە مێ و ملۆ سەرەکوی، ماقووڵ نیە. چێ یانێ ئێمە بە تاریکی بازەوە و بلۆ پوو سەرەو هەیوانێ مەردمی ڕۆشنێ کەرۆوە. ئیتر ئا شەوە گرد پێسە ئۆسای بێ بەرق ڤیاراما و سەوای شۆ بەرق ڤەسەنە یانە گردیما. شۆنەو ماوێ ڤیەرە مەدرەسەکەما فاڕیاوە پەی سەلم پیرکی. چاگە یاگێما وەشتەرە بێ، بەڵام پەی ئێمە کە جە وارۆ لڤێنمێ دوور بێ. چی مەدرەسەنە بێ کە مامۆسێوی عەرەبی بێ مانا کوشتا. مێدانو وەرزشو مەدرەسەیەنە دێر یاوانێنە فەرمانێوێ وەرزشیێ کە بە زوانی عەرەبی بەرش کەردێ بێ و پا بۆنۆ دێر جمانێوە و سەرو ئانەیە بە چوێوە هەڵمەتەش پەی ئاردا. چەنی ئانەیە دۆم ڤەنە دەسم دا ڤەرو چوەکێش. هەر چا ساتو ئەوەڵیەنە هەسم کەرد کە دەسێم قۆمیاش ڤەنە. مەزانو چەند چوێم کۆتێ تا وازش چنە ئاردا. دەسم ماسا بێ و ئێش کەرێ، کەچی خەفەتی گۆرەم ئانە بێ تاتەم بزانۆ. تەرسێنێ بلۆ گژیو چەنی مامۆساکەی. یانەنە دەسە ماساکەیم هەر شارای شارێنێ. وەختو نان واردەی تاتەم کە زاناش مەتاوو نانە لەتە کەروو پەرساش: ئانە دەست چێششا؟ دروێم پەی نەدریا، واتم کابرای مامۆسای کوشتەنا. تاتەم تێخت دابیە وەنە ونیش بەر نێ. ئەجێ ماری زەخمیا پێچیۆ وێشۆر. ڤاچێ چەنی کریۆ زاوڵە پاسە کوشیۆ؟ ئینە کەی مامۆسان؟ دەسێ گێروو دەسێ هەساراوە ساعبێ و دەسێوش ماڕوو. هەر فرە گرانی کوشوش و ملوە پۆی بەرە. حەیبەتی دەردیسەریوی کە ڕانە بێ پەی تاتەم، ئێشو دەسەکەیم ویر شیە بێوە. تاتەم دیا دەسەکەمەرە و داش پیرم و پۆلیمەرە و ڤاتش نەمەڕیان و تەنیا زۆرش کۆتەن و کۆیان. سەوای شەو تاتەم کۆڵ ڤەڵی پەی مەدرەسەی. ئاما و چەنی ئۆ مامۆساکا کۆت قسەی. مامۆساکەی فرێشا تاتەیم ئەژناسێنی و کۆتێ گلەیی ئۆ مامۆسا عەرەبەکەی. مامۆسای عەرەبیچ کۆت داواو چەنە ویەردەیی و ئێرەکە کوشیاوە. دەربەنیخانی چنە بازارو سیاسەتی گەرم بێ، پارتی و شیوعی باو بێ، شیوعیەکەی مەقەڕو وێشانە خەریکی بەرناما بێنێ، کۆڕ و کۆمەڵی گێرێنێ، سەرو مافو ژەنا قسەی کەرێنێ، باسو مافو کرێکارا کەرێنێ، تەئاترێ وەشێ کەرێنێ. من چەنی تاتەم پەی تەماشەو یۆ چا تەئاترا لوانێ. تەئاترەکە باسو دوێ هەماڵا بێ. یۆشا دانشجوو بێ و ئەوی تەرشا کرێکار. شارێڤەنە پێوە یانەشا گرتە بێ و پێوەرە ژیوێنێ. شەوێڤە کرێکارە وتە بێ و دانشجووەیچ دەمو گۆشدای بە ڕادیۆیۆ دەرس وانێ. ڕادیۆکە باسو بلیتو بەخت ئازمایش کرد، یانی بیتاقە. قسەی ڕادیۆکەی دانشجووەش وسنە ویرو بەڵبەختی وێش و هەماڵەکەیش. پەنەش خراپ نەبێ سەوای بلیتیو بسانۆ. چی وەختەنە ڕەفیقەکەش دەمو وەرمیۆ و دلێ یاگەکێشەنە وێڵیاوە پۆڵی مەرە و پەشتیش کەردۆ ئیری. دانشجووە دیا و ملیۆ چێرپاوەرەی کرێکارە هەماڵەکەیش دڕیێنێ و سەرو هەر لاکنگیویشۆ ئێڵنە و دلێ لەواسیوی بەقڕی هۆرامان. تەلەبەی دەرسوان ئینەشە بە فاڵی نیک گرت و نیاشەرە کە سەوای بلیتیوی ژمارە 55 بسانۆ. سەوا وێرەگا بە هەمان دەسور ئێڵ دەرس وانێ و برادەرەکەیچ سەرو تەختەکەیەوە پەشت بە ئیدی کێشیا بێ. ڕادیۆ سەرو وەختی دەسش کەرد بە بەیانو ژمارەی بەرەندەی و یاوناش کە ژمارەو 505 بەرەندەن. تەلەبەی دەرسوان و بلیت نەبەردە دیا پەی برادەرەکەیش و یاوانە کە ژمارەکەش بە هەڵە نویسەن و سفرو دلێ ڕاسەو دۊە پەنجەکاش ویاران. تاتەم دلێ هەردوە حزبەکەیەنە برادەرێش بێنێ و وێش هەڵای ساغ نەبێ کە چەنی کامی بۆ. چا وەختانە پیەو بە نامەی شێخ ئەنوەری کوشیا. شێخ ئەنوەر قەساب بێ و کەنارو ڕوخانەیەنە قەسابی کەرێ، ڤاچنێ فرە ئازا و قەوەڵ بیەن، جەسەکەش وسە بێشانە ئاوی و مەردمیوی فرە پێش گێڵێ تا ئاخرش کۆتۆ سەرو ئاوێ و ئیزیاوە. کەسی نەزانا کێ کوشت، باس کەرێنێ و ڤاچێنێ شێخ ئەنوەر پارتی بیەن و چەنی شیوعیا فرە خراب بیەن. بە جۆرێو چەن ڕوێ وەڵێ کوشیاکەیشەنە، لوا بیەن مەقەڕو شیوعیا و سەندەڵیێ و مێزێ و کەلوپەلش دابیەن وەرو شەقا، واتە بیەنش ئی دەم و دەزگایتا پێچدێ و لا بەردێ. ساڵو 1961ی و گەرمەو سیاسەتیەنە کەڵاسو چواریم سەلم پیریک، یانی دەربەنیخانی سەرین دەس پەنە کەرد. گرد ساعبانێو زاوڵێ ڕانە یۆ گێرێنمێ و پێسە کاروانی سینە نیێنمێ سینەو سەرۆکویۆ. سا ئا وەختە هەڵای گولانە بێ و نەلێ مەدرەسە. جار جار من یانەنە پیتێش پەی نویسێنێ و داواش ڤەنە کەرێنێ تا ڕووەشاوە بنویسۆوە. من وێم دلێ شاگردا کەڵاسەکەیمانە وەزعو دەرسیم چا بەینەنە بێ، کەچی پایانو مەدرەسەی ئەو وەختێ کارنامەشا دایمێ، کۆڵێو ئافەرینێشا دێ بێنێ چارەو کارنامەکەیمە و نویسە بێشا کە بە یەکەم بەرشیەنە. هۆشەو مەدرەسەینە نامێشا وانانێ و دەس وەشانێچشا دانێ پەنە. بەڵام هەرچی کەرێنێ سەرە بەر نەکەرێنێ کە ئینە چەنی خولقیان. پۆلەکەو وێچمانە فرە کەسێ و بە تایبەت شاگردە زیرەکەکێ سەرەشا سڕ مەنە بێ. شاگردی هەرە زیرەکو کەڵاسەکەیما کە کوڕیوی دەرسوان بێ و سەراسەرو ساڵێش نیشانەش دابێ کە وێژمانۆ و ئەرمانا بێچش کە زیرەکە، ئاڕوە ئارامش بڕیا بێ، هەرچی کەرێ سەرە بەر نەکەرێ. زوو زوو ئێ و چەمێ کوشنێ کارنامەکەو منەرە، بەڵام هەر کە چەمش گنێ بە کۆمەڵەو ئافەرینەکە سەرە وزێرە و لوێوە دما. مەدرەسەما پەی ئا ساڵیە ئاس جیا و ڕوو یانە کۆتیمێ ڕا. ڕانە دلی کۆمەڵەکەی ئێمەنە باسو یەکەم بیەکەو من هەر نەبڕیێوە. کار یاوا ئاگە کە یاگێوەنە نیشتیمێرە و دەسما کەرد بە جەمەوکردەی نمرەکە. پەی بەڵبەختی من گرد بیێ بێنێ بە ئەنشتاین. وازشا ناورد تا سەلەمناشا کە هەڵە کریان. دلی وەشحاڵی ئاڵیشا و دڵتەنگی منەنە گێڵایمێ ڕووە مەدرەسە. تا ئێمە یاوایمێ بەرەو مەدرەسە بێجگە جە فەڕاشەکەی و دەفتەرداریوی کەسش نەمەنە بێ چەنە. داستانەشا پەی دەفتەردارەی باس کەردە، ئادیچ بە بێ عەلاقەییوە دیا کارنامەکەیەرە و ئا جەم و بەش کەردەیە کە لاشۆ دروس بێ نویسش و واتش: دەی بڕۆن. هامنو ئا ساڵێ کەم کەم باسو پێشمەرگا ئامانە مەیدان. واچێنێ ئینێ زمناکۆوە. تاتەم واچێ چەمم پەنە کۆتێنێ، ئەغڵەب هۆرامیێنێ و داواشا کەردەن بلوو چەنیشا، حەز کەروو بلوو، بەڵام گیرو شمەم کەردەن، بێکەسێندێ و مەزانوو چێشتا پەنە کەروو. دەوڵەتی دەسش کەرد بە دەسشانای و نائەمنی و توندوتیژی زۆرش ئارد و مەردمی گلێرۆبیە لا هەرمانو دەربەنیخانیش وستێنە ویر تا ڕووە بنیاوە ئا یاگا کە چۆشاوە ئامێ بێنێ. پا جۆرە دەربەنیخانی وارین ڕووەش نیا لا چۆڵی. تاتەم چا وەختەنە کەمپو ئەمریکاییەکانە پێسە نگابانی هەرمانە کەرێ. چاگە و دەمو هەرمانێوە چەنی مدیرو شەریکەکەی ئاشنا بیە بێ و دۆسایەتیش گرتە بێ. باس کەرێ و واچێ کابرا نامێش مستەر برۆکسا و چەنی خانمێش پێوە کەمپەنە مژیوا و خەڵکو ئەمریکاینێ. برۆکسی زانا بێش وەزعو تاتەیم چەنیەن و پێشنیارش کەردە بێ تا من و سەعەی چەنی وێشا بەرا پەی ئەمریکای تا چا دمای تاتەم و دێدەیچم بتاوا بەیا. نە تاتەم سەرو ئا لوایە ساغ بێ و نە ئێمەیچ حەز کەرێنمێ. شۆنو بارکەردەی بەروهامسایەرە ئێمەیچ وێما پێتەوە، ڕووەما نیاوە سەرەوکووی و یاوایمێ هەڵەبجە. هەڵەبجەنە چەنی یانەو مامو خواکەرەمی جە کانی ئاشقان هۆشێوەنە مەرزیایمێرە. هەر یۆ چوەرێوما بێ و هەیوانێوە چەنە جۆترێسێ بێنمێ، یانی شەریکێ بێنمێ. هۆشەکێ یانێ تەریچش چەنە بێنێ. کانی ئاشقانی بڕێو مڵکێ بێنازێ پەرچین مڕیێ و کەڵەکوڕێش بێنێ. بەینو کوردی و دەوڵەتو بەغای ڕۆ بە ڕۆ خرابیای خرابیێ. تەیارێ جارجار ئاسمانو هەڵەبجەی وێشا ئەرمانێنێ و بە ماڕای دەنگی ژارو چەما گێرێنێ و تەرسی وەشە کەرێنێ. ڕوێو چا ڕوا تەیارێو بە گرموهۆڕۆ زیانە ئاسمانو هەڵەبجەی. کابرێویچ بە دەمانچەوە وەسەنە دلێ مڵکەکا کانی ئاشقانی و دەسش کەرد بە تەقە وەنە کەردەیش. مەردم بە دیەی ئا ڕاوێ خوڕێرە کابرای و یاوناشانە کە پا دەمانچەیە هیچ زەڵێو مەیاونۆ پا تەیارەیە و تەنیا ئانەنە کە فرەتەر دێونۆش. چێرو لۆمەیەنە کابرای دەسش جە تەقە کەردەی هۆرگرت و ئاگەشە ئاس جیا. شۆنو ماوێوەرە یانەما فاڕیاوە پەی کانیە قوڵکەی و تاتەم لا هوتێلەکەی سەید خەڵەفیەنە دوکانێوەش نیارە. مێوە ئەسانێ و ورەشێوە و جە پاڵیچەنە بڕێو شیرینی و وردە کەلوپەلی تەریچش نیا بێرە. یانێ کانیە قوڵکەی فرەتەر بە تەوەنی چەرمێ کریێ بێنێ. مەردمو کانیە قوڵکەی بەشی فرەش هۆرامی و خەڵکو تەوێڵێ بێنێ. تەوێڵەیێ جە بازارەنە دەسەڵاتدارێ بێنێ. فرە یاگاوە و چانیشا جە قەیسەریەکەنە دوکانێشا بێنێ و دەوڵەمەنێ بێنێ. هۆشێ ئەغڵەبو یانە هۆرامیەکا بە نەمامێ و وڵی ڕەنگاوڕەنگێ ڕازیێ بێنێ. کەمتەر هۆشێوە بێ کە کەپرێوە و مێوێش نەبۆ چەنە. یانەکەو ئێمە یانێوی سادە بێ و هۆشەکێما تەنیا هەرمەڵێوەی سوورە و تفەزڕێوەش چەنە بێنێ. یانەو ئێمە و یانەو ساحب یانەکەیما پاڵو یۆیەنە بێنێ و بەینو هۆشەکامانە دیوار نەبێ و هەر کام جە هۆشەکا دیێنە کوجیێوە و لا وێش. ساحب یانەکەیما خەڵکو دەڵەمەڕی بێنێ. دمانیمەڕوێو هامنەکەیە کە بنەو تفەو هۆشەکێمانە نیشتێ بێنمێرە، کابرێو جە لا هۆشەو خاوەن یانەکەیماوە زیانە لاما و واتش: خاڵۆ عەلی، بۆ خاتری خوا فریامان کەوە. نامێ ژەنێوەش دا و واتش: خەریکە تیا ئەچێت، فریامان کەوە. تاتەیچم بە پەلە کڵاشەکێش کەردێ سەرو پەیاشۆ و منیچ شۆنیشەرە جە بەرەو یانەو ساحب یانەکەیماوە لوایمێنە کوجیە و چایچۆ کوجیێوەی باریکەنە ویەردیمێ و دوێ کوجیێ ئەولاتەرۆ شۆنو کابرایۆ لوایمێنە هۆشێوە. بەرابەرماوە و چۆپەڕو هۆشەکێوە ساختمانێوی دوە چین بێ. هۆشەکێنە سەیەو بڕێ سەروانە نیمکەتێو نریا بێرە. خوڵکەو تاتەیمشا کەردە تا بنیشۆرە. تاتەم نیشتەرە و منیچ لاشەنە. دەسشا کێشت پەی پەنجەرەو یۆ جە چوەرەکا چینی سەرینی و واتشا: فڵانە خانم وا لەو ژوورا و قوڕگی هاتووە بە یەکا و خەریکە ئەخنکێ. پەنجەرێو چوەرەکەی بە ئەوەکریایی دیێنە هۆشەکێ. تاتەم دیا پەی پەنجەرەکەی و دەسش نیا گۆشیش و دەنگش وەردا. من پۆسو وێمەنە نەگونجیێنێ. دیانێ پیلاو پۆلارە مەیۆ دلێ بەرەو هۆشەکێ و سەرو بانا پەڕا مەردم. هەڵای سیاوچەمانەکەو تاتەیم نەتەمامیابێ هاوار هۆرس و واتشا ئەرێ وەڵڵا نەجاتی بوو. تاتەم گۆرانیەکێش تەمامنا. مەردمو یانەکەی بە گەرم ئامێ دەمماوە و یانەئاوایێوی فرەشا کەرد جە تاتەیم و بە شەربەت و چایی خوڵکەشا کەردیمێ. شۆنۆ ماوێویەرە یانەو خانمێ نەوەشێما ئاس جیا. کەیەو کە وەسیمێنە کوجیە، مدیەیمێ مەردمێوی فرە ئینا کوجیەکێنە. فرە کەسی دۆعاو تەمەندرێژی پەی تاتەیم و دەنگیش کەرێنێ. کانیەقوڵکەنە فرەتەرو هامماڵام هۆرامی زوانێ بێنێ. برادەریما وەش و ئامۆشۆما گەرم بێ. فرەو وەختا دەمو کەیاوە جەمن وازێنێ تا باسو نۆسووی، عەبابەیلێ و دەربەنیخانیشا پەی کەروو. بە تایبەت باسو فیلمە ئەمریکاییەکا سینەماو دەربەنیخانیشا فرە لاوە وەشێ بێنێ. هەر پاسە باسو ژیوای ئەمریکاییەکا دلێ کەمپی، پێسە مەلەکەردەی ژەن و پیای پێوە دلێ ئەستەخریەنە و کەیەو تنیسکەردەیشا و توتەداریشا کە من گردم جە دوورۆ تەماشە کەردێبێنێ. پاییزێ هەڵەبجەنە لوانی مەدرەسە. مەدرەسەکەما مەدرەسەو سیروانیش واچێنێ. ساختمانێوی وەش بێ، وێش و هۆشە گۆرەکێش بە تەوەنی مەڕمەڕینی ساختەشا ئامابێ. مەدرەسەو سیروانی دەبستان بێ و تا کڵاسو ششیش چەنە بێ. هەڵەبجە دەبیرستانیچش چەنە بێ و پاڵو دەبیرستانیچەنە داخڵیێش بێنێ، یانی پانسیۆن. شاگردی دەبیرستانی هەر جە کڵاسو حۆتیۆ تاوێنێ بلا داخڵی. شاری و لادەگایی فەرق نەکەرێ و هەر کەس یاوێ دەبیرستان، بە مەرجێو گرد ساڵێو جە مەدرەسەنە سەرکۆتەیش بەدەس ئاردێ، تاوێ بلۆنە ئاگە و چاگە سەرو حەسابو دۆڵەتی بژیوۆ. هەر کەس ساڵێو کۆتێ و مەنێوە، ئا ساڵە نەتاوێ بلۆ داخڵی تا ساڵێ دمانە کە بەر شیێ و لوێ کڵاسی سەرتەر. چا ڕوا ئەوەڵو مەدرەسەیۆ ڕوێوشا جە کڵاسەنە بەرنامەو گۆرانیواتەیما بێ. گۆرانیێ جۆراوجۆرێ واچیێنێ. شاگردێو ئای لە دوور لە دوورەکەو مامۆسا عەتاوڵڵای سەعید مەنسووریش وات و بڕێویچ گۆرانیێ هۆرامیانێ واچێنێ. من کە چا مەدرەسەنە شاگردی تازە بێنێ و هەڵای خاس چەوێم نەکەردێبێنێ، دڵو گۆرانیواتەیم نەبێ و خواخوام بێ سەرەم نەیاوۆ. چەنی ئانەیچە نامێ تاتەیم وەش وەش ئێنە بەین و دەنگش پێسە مەحەکو دەنگوەشی دەنگو شاگردەکاش پەنە کێشانە کریێ. تاتەم هەڵەبجەنە پێسە گۆرانیواچێوی دەسەڵاتداری و یاگەکۆتەی ئەژناسیابێ. بەڵام چا وەختانە توندوتیژیەکەو دەربەنیخانیچ یاوابێ ئاگە و ئانەجاو هەڵەبجەی سەرو گۆرانیاوە ناستێبێ. هەر چا ڕوانە جەمێو سەروازێ چەکدارێ مجیێنە مەدرەسەکەما و یۆ جە مامۆساکاما گرتشا و بەردشا. من ئا مامۆسامە ئیتر نەدیۆ. جە داخڵیەکاچۆ باسو کێشەو پارتی و شیوعی ئێ بەر و گێڵێ دلێنە. واچێنێ جوانێ گژیێنێ و کاردیشا کێشتێنە پەی هەنترینی. نامێ ستالینی سەرو زواناوە بێ. پارتیێ بە خراب نامێش بەرێنێ و شیوعیێچ خاسەش واچێنێ. من جارجار لوێنێ سەرو دوکانی و یاردی تاتەیم دێنێ. دوکانی